थौं नेपाल संवत् 1139 चिल्लाथ्व फागुन शुक्ल पक्ष प्रतिपदाया दिं खुन्हु न्ह्याबलें न्ह्याबलें थें बिहिबार पतिकं जुयाच्वंगु आर्य मञ्जुश्री नामसंगीति गाथाया आधारय् जीवन दर्शन सद्धर्म चर्चाया कार्यक्रमस थौं थ्व खुगू गति, षड्गतिया सम्बन्धी श्री पुष्पराज बज्राचार्यजुपाखें देशना याना बिज्यानाच्वंगु दु, न्यना बिज्याहुँ। याये माःगु ला ध्यान विपश्यना दक्वं वने माःगु खः क्रमशः। उलि याये मफुत झीसं अथवा झीगु वर्षं नं मफुत अथवा झी संगत मगानाः याये मफुत, तर दान शील यानाच्वंगु दु, जस्तै थथे नामसंगीति पाठ यानाच्वंगु दु, गुलें गुलें परे जुइबलय् दान नं यानाच्वंगु दु। अथे दान यायेगु बानी दइबलय् वया स्वभाव अनुसारं अज्याःपिं दक्वं नं अज्याःगु देवलोकय् जन्मे जूवनी का। वया पुण्यं यानाः झी नं अज्याःगु स्वभाव जूवनी, यानाः झीपिं नं अन लिपतय् जन्मे अज्याःगु जन्मे जूवनी। गज्याःगुपति ज्या यात का, वयापति अज्याःगु फल जुइ का। अथे जुयाः थन दुने च्वंगुपति चाहिँ फलयापति, ज्यायापति क्यनातःगु जुल। अले वया फल छु धायेबलय् थ्व हे प्रेत, नरक, तिर्यक, असुर, वयां नं च्वय् वनाः ब्रह्मलोकय्, वनाः देवलोक, अनं ब्रह्मलोक। आः थ्व तिर्यक धइगु पशुपंक्षीत, पशुपंक्षीत, पशुपंक्षीत। इमिसं छु यायेबलय्, छु चिज यात उके भुले जुयावनी का इपिं। झीपिं नं अथे भुले जुइ, अप्वः यानाः झीपिं भुले जुइ, भतिचा प्याखं स्वइबलय्, टिभी स्वइबलय् अज्याःगुलिं भुले जुइ का ला। झीसं 1 घण्टा वन चाइ मखु, 2 घण्टा वन चाइ मखु। मोह धइगु जितः वं यंकाः च्वन धकाः मचाःगुपति का। छुं चिजय् झीपिं प्याखं स्वःसा प्याखनय्, ल्वापु जूसा ल्वापु, ल्वापु जूसां नं झीपिं मोह हे जुइ। उके नं झी तं प्याहां वये धुन धाये, जोश तसकं वन धाये, मचायावनी का, झीसं छु यानाच्वनागु धइगु। अले उके जोशय् जोशय् जक लाइ का। जोशय् लानाच्वंगु धइगु हे मोह जुयाच्वंगु झीसं। थथे थःम्हं मम्हस्यावंपति का। अथे नं थ्व द्वेष, तर लोभ धइगु, लोभ धइगु थःत यय्केगु, कायेगु, कायेगु अज्याःगुलिं भुले जुइ जुल। अथे धइगु माने झीसं प्याखं स्वःसां झीपिं मोह जुयाच्वंगु का। उके भुले जुयाच्वंगु माने। अथे नं द्वेष धइगु तं प्याहां वयेबलय् नं अथे झीपिं मोह जुइ का। अले इपिं निगुलिं नं उके स्वभाव का, मोह धइगु बिचय् च्वंपति का वा। मोह धइगु उकेत नं मोह यानाबी फु, वयात नं मोह यानाबी फु का। अलग याकःचा चाहिँ हानं जुइ मखु का वा। छुं चिज जुल ला उके झीपिं मोह जूवनी का। स्वये वल धाःसा, प्याखं पिखं वल धाःसा, कि उके मोह जुइ। मचायावनी हो। व पशुपंक्षी धइपिं मोह जुयाच्वंपिं का इपिं। झीसं छेँय् छेँय् च्वंपिं पशुत नं अथे हे खने नि, खने दु नि। इमित गन यंकल अन हे ल्यूल्यू ल्यूल्यू वयाच्वनी, सुसं न्ह्यःने नं वया ल्यूल्यू ल्यूल्यू वयाच्वनी। व थःम्हं बिचाः यानाः याकःचा जुइ मफु नि मला। व धइगु अज्याः थ्व लोभ मुख्य खँ धइगु थ्व लोभ व द्वेष मूल जुल। अले उके यानाः हे मान नं वय्काबी, मोह नं वय्काबी। इपिं अलग अलग चाहिँ वये फइ मखु का वा। लोभं यानाः इपिं दक्वं वया वइ का। मूल चाहिँ व जुल का। लोभ का। लोभ व द्वेष का। लोभ याये मरे, आः जिं सुं छम्ह, सुं छि छौ चिज जिं लोभ यानागु दु का मला। धायेकि जि छम्ह भम्चा स्वये माल का मला, कायेत भम्चा स्वये माल, दः व मत छम्ह चित्त बुझे जु हो, का जिमिसं खँ ल्हाये अथवा खँ ल्हाये धुन का। धुनाः वइत चित्त बुझे जुल का। दः चित्त बुझे जुइसात, व जिगु मनं चाहिँ जिगु मं धयो भाव जुइ का मला। उके लोभ चाहिँ पसे जुइ का। पसे जुइ, अले उया टाइमय् सुनानं वया, व मेम्हसिनं हानं खँ ल्हाना, वसं अप्वः खँ ल्हाना, व सफं हेका, व क्यान्सल यानाबिल का व, मला। न्हापि धाःम्हसित व नाप मिले मजुइका, मेम्ह नाप मिले याना अथे यानाबिल का। धाये ला वया मन ला उके वने धुंकल नि, मला। उके लोभ जुइ धुंकल। अब मिले जुइक खँ ल्हाये धुन, दः दयु जुल धकाः व जुइ धुंकल नि। तर लिपा अथे जुल, व मेम्हसिनं यंकल, अथे खँ ल्हात, व विश्वासघात यात धकाः धायेसात अले द्वेष वइ का। यःगु चिज मदयेसात द्वेष वइ का। अले व द्वेषं यानाः, दः द्वेष वल, थथे वल, जि तं प्याहां वल धकाः वं चाःसा, वइत रोके याये फत धाःसा, व मोह जुइ मखु। वं चाय्के फत, दः थथे वल, थुकिं यानाः दः, आः वं यंके न्हूगु दः, जिगु मनूनं ला मखु नि मला। थथे सम्झे यानाः न्ह्यः वयाः नं उके द्वेष तं पिमकाय्केगु। तं पिमकाल धाःसा, तं पिहां मवल धाःसा, व मोह मजूपति का। अथे जुया, तर अथे जुइसात छकलं तं पिहां वइगु मला, वं वइत इख यायेगुपति, आ ब्वःबी जुल ला, मेपिन्त धयां जुल ला, मनं झीत अथे वये धुंकल का, द्वेष भाव वये धुंकल का। व द्वेष धया, लोभ मदये, थःम्हं लोभ धयो, थःम्हं छुं चिज आकर्षण जुयाः थुके पिये फुनेगु, व मदयेसात उके उल्टा द्वेष भाव वइका। अथे जुया इपिं व वयेसात हानं व मोहं कसे यानाबी का, वं हानं वइत बल बी का द्वेषत। अले झन वया तं पिहां वया, तसकं या, व इख जुया, अले उपनाह धकाः वइ धाइ नि मला। द्वेष वये धुन अले उपनाह सुरु जुइका। अले उपनाहं नं वइत ताःक यानाः, थुलय् दः वं अथे याःगु, थयंम्ह, अयंम्ह धयो, दनन्दन लुमंका तइका। अले मोह मवयेसात इपिं दक्वं वइ मखु हानं। अथे जुया मोहयात होश याये वया, अले स्मृति दःसा जक वइका। नामसंगति धाःथें तुं वइत नामसंगति खःगु धाः वया, अथे छुं वयेसात दः, अन्योपति द्वेष वयेसात, थ्व अन्यो राग वयेसात वइत होश दय्‌का बी का, स्मृति धयो नं, दः थथे वल धकाः। अले व होश वयेसात अले अटोमेटिक वइत पना बी का। अले उके यानाः झीपिं थ्व तिर्यक योनि अथवा थ्व नरक लोके वनीपति चाहिँ बचे जुइका। आ थुलि भगवान बुद्धयो टाइमय् तक थ्व श्रोतापत्ति, भगवान बुद्ध उत्पत्ति जुया बीमज्याःबलय् तक का। उ टाइमय् तक थ्व मार्ग धयो मरु का। विपश्यना धयो मार्ग हे मरु का। इपिं दक्वं मरु का। थ्व दान शील धयो उ टाइमय् नं दु, समथ ध्यान याः धयो नं उ टाइमय् दु, बुद्धया न्ह्यवः नं दु। अले थ्व लोभ द्वेष धयो ला मनू जन्मे जुल ला, जीवत जन्मे जुल ला, न्ह्याम्हसिके दयोपति का। उके यानाः हे संसार दयाच्वंपति का। उपिं मरु जूसा, थ्व अविद्या मरु जूसा, थुपिं छुं नं लोक नं दइ मखु, दुःख सुख धयो नं दइ मखु का। मनूत जीवत धयो नं दइ मखु का। अले व अविद्यां यानाः, थ्व लोभ द्वेषं यानाः संसार दय्‌काः थ्व चाचाः हिलाच्वं चाहिँ, थ्व न्हापां चाहिँ दु जुल। आ थ्व मनूत जीवत थ्व पृथ्वीइ च्वनाच्वंपिं गुलिं ब्रह्म जुयाः जन्मे जुइ, अले पुण्य फुइ, हानं मेगु लोकय् जन्मे जुइ, हानं गुलिं धर्म याइ, गुलिं तिर्यक योनिइ जन्मे जुइ, हानं गुलिं दान यासें, शील पालन यासें, हानं भिंगु थासय् जन्मे जुइ। उलि जक जुयाः चाचाः हिलातिनि का झीपिं। अरबौं करोडौं अरबौं वर्ष तक। झीपिं आ, झीपिं 60, 50, 60 वर्ष, 70, 80 वर्ष आ मयातुन का। एक छगू जन्म वंगु ला चायाः मचाःनि झीसं। 1 वर्ष जक वं मखु का। आ नुगः अन ज्ञानेन्द्रया, अन भद्ररत्न सर धकाः, अन लोटसय् छम्ह मास्टर दु का। अन च्वंपति मरु, दच्छि दत थौं भ्वय् वनेमाः धकाः धयाबिज्याःगु का। आ व दच्छि दु, जिं स्वला प्यला दिन दु थें च्वं का, दच्छि दयेधुंकल का। आ दच्छि दये धुंकूया न्ह्यः तुरुन्त वं थें च्वं का। आ दच्छि ला छु, झीपिं थःगु झीगु छगू जन्मय् वनी नं। झीपिं 50 दँ 60 दँ ला दयाः वने धुंकल नि मला। झीगु छगू जन्म ला फुइ नं, उलिमछि टाइम ला फुइ धुंकल। आः दुगु टाइम नं झीसं बच्छि ला द्यना फुइके तिनि। मेगु टाइम हानं मोबाइल स्वयाः, फेसबुक स्वयाः, टिभी स्वयाः, अथे यानाः गुलि टाइम छ्वइ तिनि। उ टाइमय् उके दुने हानं झीसं लिकयाः धर्म यानाः, विपश्यना यानाः, ध्यान यानाः लाके मानिगु का। अथे जुयाः अय्‌नं टाइम कम का झीत। अय्‌नं कम टाइमय् दच्छि जीवनय् वनी धयो ला झीसं धया दइ नि ला। अय्‌नं याकनं वनी धायेबलय् थथे थ्व जन्म सिधल, अले हानं मेगु जन्म सुरु जुल। आ व जन्म सुरु जुइबलय् आ झीसं छु याना वं दु, छु धर्म याना वं दु, छु कर्म याना वं दु, ध्यान याना वं दु ला, विपश्यना याना वं दु ला, अले वयो अनुसारं लिपायो जन्मे वयो फल जुइका। झीपिं उ कथं उ कुलय् जन्मे जुइका। आ आयो झीसं आ स्वयेबलय् आ झीसं न्हिं न्हिं नामसंगति पाठ याना च्वं दु, उके ध्यान दु, झीसं आ द्यःथाय् नं दान दिन याना च्वं दत धाल धाःसा झीपिं भतिचा, तर झीसं छेँ च्वनाच्वनाबलय् अथवा छुं ज्याखँय् तं प्यां वयो बानी दु आः नं, अथवा झी इख दु सुयो प्रति, सुयो प्रति इख दु, द्वेष भाव दयाच्वं दु धाल धाःसा, व चाहिँ थाना वं वं, ताःगः जुया वं वं, झी अन्तिम जन्मय् तकं सी तेका तकं वयाच्वनीका। अले व वयाच्वन ला, सी तेका दक्कं ल्वःमनावनी, अले वया छौ लुमनाच्वनीका। झीसं छु आ धारण यानातःगु दु, छु उइत ज्वनातःगु दु, वया क्वातुक लुमनाच्वनीका। आ नामसंगति ब्वनातःगु दइबलय् नामसंगति लुमनावइका उ टाइमय्। नामसंगति लुमना वय्‌सात मञ्जुश्री, बुद्ध, बोधिसत्वपिं दक्कं लुमनावइका। वया नापं तुं थ्यंपति द्वेष भाव, लोभ, द्वेष थुपिं झीके तयातल धाःसा व नं वयाच्वनीका। अले अन्थाय् लाक्क सु बल्लाः, सुयो चित्त झीसं अप्वः ज्वनातःगु दु, वया न्ह्यःने वइ, अले उके हे भावय् वनाः बांमलाः गति नं लाये फुका। अथे जुयाः झीसं गु नामसंगति ब्वनाः दान, शील, अन्यो द्यः लुमंकाः यानातःगु भाव चाहिँ बल्लाः धाःसा झीसं बांलाः गति लाइ। अन्यो याये मफु धाःसा झीसं बांमलाः गति लाये फु। आः झीसं छु यायेमाल? थ्व द्वेष, लोभ पाः वना, द्वेष पाः वना, मोह पाः वना, अले मान। मान, लोभ, द्वेष मरुइबलय् मान नं झीत दइ मखु, उलि प्यां वइ मखु। इपिं, थुपिं दतलाय् जक वइगु खः। अथे जुयाः न्ह्याबलें तं प्यां वइगु, उइत एकदम होश यायेमाः का। फयांफतले झीके छु नं यायेमाः, झीके व चित्त वल धकाः व होशक याये फत ला का। स्मृति धइ, सम्प्रजन्य, स्मृति सम्प्रजन्य धइका। जि थथे जुइच्वना, द थथे वय्‌च्वना, द थ्व लोभ वल। झीसं छुं खुया काये अथवा गनं त्वःतातःगु छुं चिज काये मास्ति वइ, अन्यो जुइ फुनि मला। अले उबलय् झीगु चित्त वल धाःसा, व लोभं झीसं छुं बांमलाःगु ज्या याइ मखु, मवल धाःसा व हानं कायेत नं बेर मदु। आः थौं सीसीटीभी दइगु, यक्व थासय् तयातःगु दु का, ततःधंगु ज्या याइगु अफिसय् अन थाय्। अले मनूतय्‌सं सी मखु, अले सुं नं मरु धकाः छुं काये मास्ति। थौं नं फेसबुकय् छगू वयाः खन का। झीथाय् थन येँपाखे थें च्वं का, मनूत स्वयेबलय्। अन थाय् व पसलय् च्वनीम्ह पति मनू दुने वनाः छु काः वनाच्वंबलय् व पसः वयाच्वंम्ह मनू ति जक वनाः खर्च सलाके अन च्वंगु मोबाइल छगः। आः वं मोबाइल अन ति सीसीटीभी दु धकाः मस्यू का वं। आः व माली नि, माल ला लुयावल, वं ल्हाः नं नये माली, ब्वः नं नये माली, थःत नं बांमलात, फेसबुकय् वंबलय् व मनू धइम्ह ला थ्वम्ह खनी का, दक्वसिनं सिल नि। पसलय्, लँय् लँय् न्ह्याथाय् नं दयाच्वनी थौंकन्हय्। तर साधारण चलाखपिं, चलाख मजूपिं खुँत चाहिँ। ए, चलाखपिं। मखु, चलाखपिं खुँत चाहिँ अथे जुइ का। इपिं दुहां वयेत मखु ला, पसलय् दुहां वयेत हेलमेट पुयाः, नकाब तयाः, गां न्ययाः अथे यानाः वइ का। अले इमिसं गन क्यामेरा दु उकि नि मालीका न्हापां। अले व टोपीं यानाः जिल ला, भ्वंतं यानाः जिल ला, कापतं यानाः जिल ला, अथे यानाः त्वपुइ का चलाखपिं। सीगु सी, थथे तयारी दु धकाः सी धुंकूपिन्सं। झी थन लँय् लँय् नं दु। मंगलय् लँय् लँय्, लथाय् लथाय् नं अथे यक्व क्यामेरा दु। अथे जुयाः यक्व पत्ता लगे जू का थौंकन्हय्। अथे जुयाः या भतिचा। सीसीटीभी गन थाय् तये ला, थ्व झीगु लागि। आः झी वनेमाःगु थ्व लाइन पनि, थ्व लाइन, थ्व लाइन क्वय् दु। थ्व लाइन च्वय् सुगति का। उकी मध्ये नं धाथें माःगु ले थ्व दी लाइन। मला, थुकी थुकी नं चाहिँ थन मने से थ्व चाहिँ यक्व हे बांलाःगु उत्पत्ति जुल। मला, तर थुकी वनाः नं झीपिं तरे जू द्यः जुयाः जन्म जूसां नं तरे जू मखुनि का। ब्रह्म जुयाः जन्म जूबलय् नं तरे जू मखुनि। मला, झीपिं गुबलय् तरे जुइ धाःसा, धाथें निर्वाण तक, हला, तक थ्यने धुंकाः तरे जुइ तिनि का, हला। धायेबलय्, आः अथे वन्त, थ्व सीसीटीभी गन थाय् फिट याये ला? वं थामय् फिट याये ला? छेँय् चाहिँ कोठाय् फिट याये ला? तसकले फिट याये ला? गन थाय् फिट याये ला? सीसीटीभी धाःबलय् उ क्यामेरा गन थाय् फिट याये ला? मनय् फिट याये ला? मनय् फिट याये ला? चित्तय् फिट याये ला? मनय् फिट याये ला? आः थ्व गन थाय् वइगु, गन थाय् फिट याये ला? मला। चित्तय् फिट याये ला? थ्व चाहिँ छथाय् वइगु, फिट याये चाहिँ मेमेथाय् फिट यानाः तयां ला जुल, मला। आः थ्व सीसीटीभी फिट यानाः तये माल, होला। खुँत चाहिँ इपिं दु ला खुँत। दयाबिना, मन थुपिं का। लोभ, द्वेष, मोह, मान धइपिं खुँत का। चाः हे मचायेक स्वात्त वयाः झीगु पति चाहिँ दक्व हे चाहिँ, मला, सुगति वनीगु पति दक्व हे कारण चाहिँ खुया यंकाः, झीत दुर्गति गालय् क्वफानाः वनी। हला? उ क्वफानाः वनी धकाः झीसं छुं हे मस्यू। मला, छाय् धाःसा सीसीटीभी चाहिँ मरु, अब सीसीटीभी धाःगु छु धाःसा होस। होस। अब होस दइबलय् थुमिसं चाहिँ झीत चाहिँ कब्जा याये फइ मखु। वं इपिं मरइबलय् झीत चाहिँ दुर्गति लाइ मखु, हला। अब सीसीटीभी, व चाहिँ क्यामेरा चाहिँ, त्यही हो, होस चायेकेगु। गन थाय् होस चायेकेगु, गन थाय् सुरु यायेगु, या चाहिँ कना बिये, उन पकम छि कना बिये, मला। छगू बानी झीसं यायेगु, तुरुन्त थौंनिसें सुरु यायेगु, आःनिसें सुरु यायेगु, बानी। बानी होला। छगू बानी सुरु यायेगु। छु बानी धाःसा, आः जि आः छु यानाः, पलख पलख न्यनेगु नि, थःम्हं थःम्हं न्यनेगु। आः छु यानाच्वना ले? जि छु बिचाः यानाच्वना, जिगु ल्हातं छु यानाच्वन, जिगु तुतिं छु यानाच्वन, आः जि गन थाय् दु ले? आः जि छु यानाच्वना का? थःम्हं थःम्हं न्यनेगु नि। ए, हानं ल्वःमंक जे, जि मेगु ज्याखँय् तन्ताय् लात नि, हानं न्यनेगु। आः जि गन थाय्, आः छु यानाच्वना ले? थःम्हं थःम्हं न्यनेगु नि। ला, आः जि फ्यतुनाच्वना का। मला, जिगु ल्हाः ल्ह्वनाच्वना का। मला, जिगु मिखां थ्व खना च्वन दुगा। अथे न्यने, आः जि छु याना च्वना। अले दिमाग धाकि मन चाहिँ छु बिचाः याना च्वन। मला, आः जिगु मनय् छु वया च्वन ले? थ्व न्यना न्यने, थःम्हं थःम्हं पलख पलख याका। मला, थःम्हं थःम्हं न्यना च्वने माल नि। उ न्यना च्वनेगु बानी चाहिँ, बानी जाने। हरेक झीसं याना च्वना, हरेक खँ ल्हाना च्वना, हरेक नया च्वना चिजय् चाहिँ झीसं होस दयेका। जि थ्व नया च्वना, जि थ्व न्ह्याना च्वना, जि थ्व घुर्का च्वना, मला, जिगु प्वाथय् पावना च्वन, आः थुना कथि थ्यंगा, आः थुना छाती थ्यंगा, थन प्वाथय् थ्यंगा, खः क्वाक्क वला, ए, यीसंगु पाल थ्व दक्वय् होस दया वय्का। हला, थ्व होस दयेगु चलन जुलिसे गजाव जाये धाःसा, दोष हाम, द्वेष हामपट्टि वल कि, ए, द्वेष वल नि, आः होस दयेसा दे, नकतिनि धैज्या थें चाहिँ, उ CCTV दुपट्टि पसलय् खुँतय्‌सं कि चाहिँ नकतिनि धाःथें चाहिँ डाका मारय् यायेत वयेमाल, कि चाहिँ उ स्वयाः पनि, ए, थन CCTV दु, थन चाहिँ खुया फइ मखु धकाः खनेसा दे। चुलमा बिस्युं ला। त्यही उदाहरण छ चाहिँ छु बिया धाःसा झी चौकीदार का नि। आः, मला अफिसय् चाहिँ चौकीदार का नि, मला, पाले का नि। उ पाले न्ह्याबलें घुर्र घुर्र न्ह्यः वय्का च्वने उपट्टि जुल कि, मला, अन ला खुना दाउने। अब पाले न्ह्याबलें दनाच्वंपट्टि जुल कि, खुँ आँटे ला दाउने। थेक स्वइ पाले न्ह्याबलें सुथय् स्वःसां दनाच्वंतु, न्हिनय् स्वःसां दनाच्वंतु, चान्हय् स्वःसां दनाच्वंतु, 1 बजे स्वःसां दनाच्वंतु, 2 बजे स्वःसां दनाच्वंतु, न्ह्याबलें स्वःसां व चौकीदार चाहिँ टक्क मिंक दनाच्वन ला, खुँया चाहिँ 15कः स्वः वइ, तर 15कः नं व टक्क दनाच्वंतु ला, आँटे मखु, थ्व छेँ खुया फइ मखु धकाः, बरु मेव छेँ माः वनी का। गन? अन च्वंपिं थुवाःत न्ह्याबलें घर्र घर्र द्यनाच्वंगुलिं छेँ चाहिँ माः जुइ। मला, अन चाहिँ वं दासय् लागी, मला। तर चाहिँ व छेँ न्ह्याबलें न्ह्यलं चाःपिं दुगु छेँ, अथवा चाहिँ चौकीदार चाहिँ न्ह्यलं चाःपिं थासय् आँटे याये फइ मखु। धात्थें झीगु चित्त नं अजाः, मला। व होस चाहिँ मदयातनीबलय् थुमिसं चाहिँ झीत चाहिँ तुरुन्त चाहिँ कब्जा याइ, झीत चाहिँ, मला, इमिसं तोक्क याइ, मला। खःसा, आः झीपिं होस दइबलय् इमिसं वल वइपिं, अनेक प्रकारं वयेत स्वइ, व अनेक, थेक स्वइ, ए, थ्व ला होस दुम्हपट्टि थुइत फइ मखु, ए, थ्व ला होस दुम्हपट्टि थुइत फइ मखु, 10कः 15कः वं प्रयास याइ, मला, 100कः प्रयास याइ का वं झीत चाहिँ ज्वनेत, मला। तर चाहिँ झीपिं होस तयेगु बानी दुपिं जुल कि, थी फइ मखु। झी रामायण संदर्भ कथं स्वये नं जुइ नि। ए, बाण कय्काः चाहिँ, बाण कय्काः चाहिँ, ठ्याक्क न्ह्यःने टुक्र टुक्र वने लाइ मखु। मला, बाण। बाण चाहिँ कय्काः चाहिँ मला, चुइँ वनी, न्ह्यःने टक्क थ्यंकाः स्वां जुयाः कुतुं वनी, अथवा चाहिँ छि मखने मला। धायेथें होस दुम्हेसित थुइँ चाहिँ बाण चाहिँ तर्र वइ, न्ह्यःने वइ, ए, थ्व ला होस दुम्हेसित चाहिँ थिका फइ मखु धकाः चाहिँ अन यानातुं नष्ट जुयावनी, अथवा चाहिँ ल्याहां वनी नि। अजावपट्टि चाहिँ शिक्षा का, बुद्धया शिक्षा चाहिँ अनं सुरु जुइ। होस तयेगुपट्टि शिक्षा का, भगवान बुद्धया शिक्षा। नामसंगीतिया शिक्षा गन थाय् यात? मला धात्थें झीसं नामसंगीतिया चाहिँ शिक्षा, थासय् झी पाठ यायेबलय् नं, मला होसपूर्वक ब्वंपिन्सं जक नयेके फइ नि। होसपूर्वक मब्वंपिन्सं नयेके फइ मखु। दनं दया बनेमा, नये फइ मखु, सिइके नं फइ मखु, दुने। धायेबलय् सुरु जुइ मखु, झी होस तयेगुपट्टि ला झीसं आः झिर न्ह्यः हे सुरु याये धुंकाः। तर आः बिचाः चाहिँ गन थाय् ला प्रयोग यायेमाल धाःसा गन गन यायेगुपट्टि, होपट्टि, उथाय् विभाग चाहिँ। मला। आः थासय् थासय् प्रयोग याये मखु, झीसं ला सिइके ला सिइके धुन, मला। आः न्हाचः धयाथें जक, मला, होस तयेगु चाहिँ तरिका चाहिँ छु धाःसा प्रश्न न्यने, थःम्हं थःत न्यने। आः जि छु यानातल? आः जि छु यानातल? आः जि गन थाय् दु ले? आः जि छु यानातल? थःपिं प्रश्न चाहिँ पलख पलखं न्यना, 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 मला। आः थ्व न्यनेगुपट्टि चाहिँ गुण दयावल धाःसा, झीपिं नकतिनि वसपोलं धयादिल, स्मृति सम्प्रजन्य धाःगुपट्टि चाहिँ अजावु गुण दयावल, स्मृति बल दयावल। स्मृति बल दयावल, गुरुतुक जागले जो धकाः, आः थ्व अभ्यास याना हल्ला थःम्हं थःके सिया वइ का। मला, आः थ्व हे, यायेमाःगुपट्टि थ्व हे। भगवान बुद्धं नं वय् यानाबिज्याःगु। मला, नामसंगीतिया ज्ञान नं अनं हे सुरु जुइ, मला, धायेबलय् आः थ्व होस तयेगुपट्टि तरिका चाहिँ, थ्व तरिका चाहिँ, थःम्हं थःत, मेमेगु विभिन्न तरिका दु, सास तस तयेगुपट्टि तरिका, विभिन्न मेगु तरिका विस्तारं वइ, मला। तर चाहिँ, न्हापांगुपट्टि थ्व तरिका चाहिँ, थःम्हं थःत प्रश्न याये, न्यने, आः जि छु यानातल, आः जि छु बिचाः यानातल, मला। अथे याःगुपट्टि चाहिँ सुरु याये जुल, थौंनिसें आःनिसें सुरु याये जुल। छु छु कारणं यानाः छु छु गति लाइ धइगु ला थन सिया सिल होला। लिपा हप्ता न्यनेबलय् हानं ल्वःमन धक्वं उकिं धाःगु ला खः धकाः मधाय्क, उकिं छकः धाःगु ला खः थें च्वं धाल, हानं थ्व हे क्यने म्वाःक अथे धकाः लुमंके माल। आः थ्व सिमा थें, रकेट थें थानाच्वंगु दु, क्वथा क्वथा दु, तर भूगोल छगू दु धकाः आः तुं लुमंकाः वइत ध्यानय् तयाः। थ्व चिं दु नि, थ्व बिचय् चिं दु। बच्छि बांमलाःगुपट्टि चिं जुल, बच्छि चाहिँ बांलाःगुपट्टि चिं जुल का। झी बिचय् झीपिं पृथ्वीलय् च्वनाच्वंगु दु का। पृथ्वीलय् च्वनाच्वंपिन्सं गुलिसिनं थ्व ज्या, थ्व थासय् लाइगुपट्टि ज्या यानाच्वंगु दु, गुलिसिनं चाहिँ बांलाःगुलिलय् लाइगु ज्या यानाच्वंगु दु। अले उकी मध्ये आः थन गुलिसिनं थ्व दान, शील पालन यानाः क्षान्तित पालन यानाच्वंगु दु। थन दान, शील पालन यात, यानाः ध्यान पारमिता अथवा ध्यान मयात धाःसा झीपिं ब्रह्मलोकय् चाहिँ लाइ मखु, तर देवलोकय् चाहिँ लाइ। अथे जुयाः झीसं फत धाल धाःसा व ध्यानत नं पालन यानाः, ध्यान पारमिता नं पुरे यानाः वन धाःसा झीपिं ब्रह्मलोकय् यःगु थासय् नं लाः वनी। अथे जुयाः थुलि तक थ्वयां च्वय् भिंगुपट्टि सुगति धाइ, थ्वयां क्वय् चाहिँ दुर्गति धाइ, बांमलाःगुपट्टि गति धाइ। अले उकी मध्ये भगवान बुद्ध जन्म जुइ न्ह्यः थन देवलोक व ब्रह्मलोक जक दु का। बांलाःगु लँय्, अले भगवान बुद्धया ज्ञान प्रचार जुसेंलि थ्व सोतापत्ति, सकृदागामी, अनागामी, अरहत धकाः वसपोलं थ्यंका बिज्याःगुपट्टि का। अले थ्व हे लँ वनातिनि झीपिं संसारं तरे जुयावनी। हानं जन्मे जुयाः, हानं सिनाः, हानं बुरा जुयाः, हानं रोग जुयाः जुइकाच्वने माली मखु का। झीपिं अथे व ज्ञान मस्यूनिं यानाः झीत राग द्वेषं व चाचाः हीकाः, अविद्यां चाचाः हीकाः थ्व हे पृथ्वीलय् तुं चाचाः हीकातःगु का। जब व ज्ञान सी, थ्व सोतापत्तिया ज्ञान छु धकाः झीसं उकी हे बाकी दनि का। वयापट्टि विशेष खँ त थुइके बाकी दनि का। अःपु जुयाः थ्व छगू छगू स्वभावय् जक खँ कनातःगु जुल। आः विपश्यना धकाः झीसं गु यानाच्वंगु दु नि, व दक्व उकी चाहिँ व थाहां वनीगुपट्टि का। झीगु चित्त शुद्ध जुयावंलिसे, झीगु राग द्वेष हटे जुयावंलिसे, झीसं चाय्के फयावंलिसे, अले व झी मचा, नकतिनि बूम्ह मचा, दुरुत्तम मचा धाइथें तुं लँय् लात झीपिं मखुला, आः व हुर्के जक जुइ बाकी दनि। ताःगुपट्टि का। झी दुर्गति धारणी ब्वनेगु चलन दु नि ला? दुर्गति धारणी। झी सिनाः वंपिं नामय् चाहिँ दुर्गति धारणी छकः ब्वने लाइ नि, हला। आः दुर्गति धयाः मस्यूसा, दुर्गति धारणी ब्वने लाइ। दुर्गति धयाः स्यू। दुर्गति धारणी झी ब्वने नि, मला। सुनां सित धाःसा दुर्गति धारणी छकः ब्वनागु का, ओम नमो भगवते, मला, दुर्गति परिशोधन राजाय तथा भ्याछि ब्वनी नि मला। आः दुर्गति धइगु मस्यूसा, मला। आः व दुर्गति धइगु छु गानि। वया भिंगु गति धाःगु ला गाचुनि मला। छु, दुर्गति धइगु छु? दुर्गति धइगु बांमलाःगु ला? बांमलाःगु ला दुर्गति खःला। नयो खाना मोहलस ना। दुर्गति हे गति नबन। ते नवः धाइबलय् छु धाये? नवः गन तसकं नवः का। दुर्गति। धाइबलय् दुर्गति। बांलाः थाय् लाःसा सुगति, ना। आः सुगति धाःगु छु, दुर्गति धाःगु छु? सुगति धाःगु, अब चे चौं, बांलाः फले चे, देवलोक धाइथिन दं, व जूसा सुगति धाल। आः दुर्गति धाल, नरक लोक, अधोलोक। अझ वसपोल खना जाओ वे, जे थ्व मोटो गाई, थ्व लाइन नै फक्क। थ्व छर्वः ने, थ्व छर्वः नं क्वय् दक्व दुर्गति का। दुर्गति। थ्व लाइन नं च्वय् दक्व सुगति का। मला, सुगति लाःवं मुक्ति मखुनि का। दुःखं प्याहां मवःनि का। तर या जा याछि का। मला, गुलि थन क्वय् दुःख जुइ, उलि दुःख चाहिँ थन दइ मखु मला। धायेबलय् थ्व लाइन क्वय् चाहिँ मलाय्मा धकाः चाहिँ झीसं चाहिँ मला आशिका याये दुर्गति परिशोधन धाःगु। मला। आः छु ले दुर्गति धइगु, छु ले गान्यन भाषा छु ले, छु ले दुर्गति धइगु? अवस्था। कारण। व ला कारण जुइगुपट्टि जुल। मान द्वेष धइगु ला दुर्गति लाइगुपट्टि लँपु जुल का। आम चाहिँ लँपु जुल का अथवा चाहिँ कारण जुल का, मला। दुर्गति धइगु चाहिँ छु ले का? दुर्गति धियो वो का। प्रेत लोक, नर्क लोक, अन तिरस्थान अथवा तिर्यक लोक, तिर्यक लोक पशुपंक्षी का। पशुपंक्षी जुया जन्म जुयो, मला। प्रेत जुया जन्म जुयो, नर्क, मला, नर्कय् चाहिँ जन्म जुयो, अले असुर जुया जन्म जुयो। थ्व चाहिँ दक्वय् चाहिँ दुर्गति का। थुपिं चाहिँ से चाहिँ लात लायो, छु जुइ धाःसा, थाहां वये धियो तसकं तसकं ले फक्का। धात्थें करुणामय भेटे जुया, करुणामय सालाका ल्हासा। उ भोग चाहिँ पुरा मजुइकं, मला, सापे सापे थका हानं झीपिं गजाति भोग याये हानं मेव पापी नि। ययो कारण याना उ भोग हानं मेव पापे, हानं पापे, अनं चाहिँ थ्व भूतनालय चाहिँ गुलिगुलि सन सन, गुलिगुलि दुनागुलि, गुलिगुलि सन, प्यावे का गुलि सन, उलि भूतनालय गया सोला। हे महनि, भूतनालय। भूतनालय झे खया महनि का, भूतनालय। अझै दुर्गति मग्न सत्त्वानां भूतनालय, भूतनालय, फिल्मय् छु जिन महनि। फिल्मय् छु याना, फिल्मय्। झी नाथे ज्यात नि ला, झी आ नार गाते चित्त यात नि ला। नाले झी छु पालित तो दाउने का, हा? हना मेव टिकु मेव ना पालि दाउने का। मेव ढोंडगा से ले का पालि दाउने। हना ढोंडगा से ले हना उलु दाउने। गुलि ढोंडगा से ले झन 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 बाबा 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 वो, प्यावे ला मति ते खिचका सन ले झन पाउने। जो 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 छ्यों दाउने विदेश ना। अदाउ नारे नारे जिना आत थे महनि। मला झिना नेबले कतक चाहिँ मरुका। तर अदाउ थाय् दुका। से अदाउ थाय् दु। आ भूतनालय का सीमा का। नापा सीमा टुटे बे पाउने महने। पालि थोर दानी बे झिबे पड्याए महने दानी। वो भूतना जो जो सा थन छिनी थन थुथा जो खले दिगा। वो भूतना जो जो सा। भूतनालय लाय्, लाय् सिनायो भनेको दुनियाँ द्वान्द्वान गुलि सन मला हो। आ अजाउपट्टि अवस्था त दुर्गति धियो। अजा दुर्गति छक मलायमा धकाः झीसं आशिका याना। सुगति लाय् धुनलाय्, मनुष्य जन्म जुइ धुनलाय्, देवता मला ब्रह्मापिं जुइ धुनलाय्, इपिं चाहिँ निर्वाण मुनिउपट्टि यक्व इपिं चाहिँ सुविधा दे फु का। मला, आ, लपि लासा का नि, संगत मिले जूसा का, भगवान बुद्ध बे नाप लासा का, बुद्ध शिक्षा चाहिँ चू लासा का। मला, मोक्ष चाहिँ हानं इपिं चाहिँ भोग जक याना वयेबले क्वाया, क्वया वयेबले। देवतापिं नं इमित क्वं भोग यायेबले इपिं चाहिँ तिर्यक, अथवा असुर, नरकय् वया चाहिँ भोग यायेबले। धायेबले, मला, आ, दुर्गति धियो, झीसं चाहिँ जब नाकाइ, मला दुर्गति मलायमा, सुगति लायमा धायेसा दे, थुइका चाहिँ उता चाहिँ झीसं चाहिँ आशिका यायेसा धाःसा, व चाहिँ ज्याखेल जक। मोक्ष चाहिँ खालि चाहिँ पलंछि, मला पलंछि जक का। छुं अके चाहिँ खँथु मखु, खालि पलंछि जक याः भने जुइ, मला। व ठीक मखु। अय्‌जुयाः प्रेत, नरक, तिर्यक धइगु पशुपंक्षी, अले असुर धइगु दैत्य तक, दानव तक, मला। व अज्याःगुपट्टि चाहिँ लोक चाहिँ दुर्गति धकाः चाहिँ थुइके माल, मला। आ, लुमंके माल। व चित्र पुष्पलक कन केना, हाना, दुरे नातो काल ने छिलासा। दुर्गति छु छु ले, छु छु ले दुर्गति लायो ले धकाः चाहिँ सिल्लायो, झीपिं चाहिँ अले ग्याइला। सु खना ग्याइला धाःसा लोभ खना ग्याइला। ये वइ इसा थोड़ा लोभ नि थोड़ा। झीत गन सुचुइमा प्रेत जुइका, प्रेत जुइ न्ह्याला, म्हा, प्रेत जुइ म्हासा, आ लोभयुपट्टि चाहिँ जिगुपट्टि कर्म चाहिँ याये मखुत। मला नरकय् वइ न्ह्याला, म्हा, नरकय् वइ, अय्‌सा द्वेषयुपट्टि कर्म याये मखुत। आ थ्व सिल्लायो दिनि झीपिं चाहिँ व पखें चाहिँ, मला, अज्याःत चाहिँ जो अन पत्र पाला हे मला, ओतप्प धकाः हे, ओतप्प। ओतप्प धकाः चाहिँ तीन क्लास यो असिना वेर मला। लुमला, ओतप्प, हिरि ओतप्प धइगु वाला। बुद्धयो गुणय् वइ हला। हिरि ओतप्प। मला, ओतप्प धइगु ग्याइवा। सु खना ग्याइला धाःसा थ्व, थ्व गति वना दुःख चाहिँ स्यू नि माली धकाः चाहिँ ग्याइवा। ग्याये धुनला अले, ओहो, मखु बा, मोहलिले च्वन मखु। मोहलि मच्वन त छ्या मला, धाःसा थें स्मृति। आ प्रश्न याइगु ला, जि गन थाय् दु, जि छु याना च्वना, मला, जि छु, व न्यनी का, न्यनी बेला चाहिँ स्मृति दया दे। स्मृति दया दे। स्मृति सुनाते ला। स्मृति दया दे, होश दया दे, मला। आ होश देसा दे चाहिँ, आ लोभ ना वइगु, द्वेष ना वइगु, मोह ना वइगु, मान ना वइगु, दुर्गति मला। मला, न्हाचा होश मला दे, सी तेका चाहिँ, व स्मृति दया च्वंपट्टि सुगति लाइ। स्मृति मरुंपट्टि ला, वइता ला न्हापा वइ छु, वया, वइ, वं भना, वइता चाहिँ, कि चाहिँ प्रेतय् छ्वयाबी, कि नरकय् छ्वयाबी, कि तिर्यक, तिरस्थानय् छ्वयाबी, कि चाहिँ असुरय् छ्वयाबी धाःसा, आ, थ्व खँ थुइ व मथुइ ला, आ, व पाइ। व धाःसा, झीपिं छु जन्म काये व धइगु झीगु ल्हातय् दु। व भगवानं यइगु मखु का। मला, भगवानले चाहिँ छु धाःसा, आ, मतलब, प्रकृतिया नियम चाहिँ, व कर्म याये धुनला चाहिँ पक्का या अने वने। व चाहिँ हानं प्रकृतिया ज्या। मला, वय्‌कः चाहिँ मेपिन्सं भगवान धयाः धाइ। मला, भगवानया ज्या चाहिँ छु धाःसा, थ्व कर्म याये धुनला, अन पक्का या चाहिँ, वनेगु ज्या चाहिँ, व चाहिँ पक्का। मला, अय्‌ज्या चाहिँ, थुलि चाहिँ थ्व तसकं चाहिँ झीसं चाहिँ बराबर या, नि, हात थ्व का कना बिया त मला। आः कने ना छ लुमंकासे मला, थ्व चित्र छ लुमंकासे मला, थ्व लाइन दु मला, डट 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 यानाः चाहिँ, टिक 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 यानाः दु लाइन दु, मेगु चाहिँ व लाइन, आः लुमंके माल। हँ? व लाइन क्वय् छु छु दु, गा थें लुमंका मला। ओहो, नरक दु का। ओहो, प्रेत दु का, ला? तिर्यक धइगु पशुपंक्षी हो। थ्व गति छता चाहिँ लागे मुगे हो। व गति लागे ला, अनं थाहां वये हो, गुबलय् गुबलय् ठेगाना मरु का। मला, धायेबलय् कम से कम मनुष्य जन्म, मला। आः विपश्यनायोपट्टि मार्ग पाखें चाहिँ, निर्वाणयो लँय् चाहिँ, मला, धयो, अजौपट्टि गुलि फयावल ला, मला, आः समय चाहिँ झीसं चाहिँ, अले ययाथि समय चाहिँ झीसं चाहिँ, व चाहिँ, मला, खेर फलाइ, मला। हरेक पलख पलखय्, छिन छिनय् ज्याजि सिधयेसातं, पलख फुर्सद दयेसातं, आः फिटाय् लुमंजो। मला, स्मृति, होश तये, आः थुकी वने, वने। झीयो जीवन अले परिवर्तन जुइ का। नपेम पति झीयो न्हू जन्म जुइ का। मला। ठीक जू का। वया दुर्गति। ध्यान, वया मोटिया दिले का, आनन्द। आः न्ह्याःसां झीसं हुं न न्यने धुन, थौं नं बांलाक न्यने धुन धाये माल। आः झीसं लिपा चाहिँ थ्व विपश्यनायो ज्ञान धयागुलिं, थ्व विपश्यना गन च्वयागु दु नि ला। व विपश्यनायो ज्ञानयो कारणं चाहिँ थ्व सोतापत्ति, चूल सोतापत्ति, महासोतापत्ति, सकदागामी, अनागामी, अरहत धकाः व क्रमशः थाहां वनाः झीपिं निर्वाण जुयावनीपट्टि जुल। निर्वाण जुइ धुनाः झी संसारय् जन्मे जुइ धयागु हे मखुत, झी धयागु हे दइ मखुत अन। झी धयागु तक दइ मखुबलय् थन जन्मे जुइ धयागु नं दइ मखुत का। अले जन्मे जुइ धयागु मन्त ला झीत दुःख धयागु नं मन्त का। अथे जुयाः संसारय् थथे दुःख सियाच्वंपिं मनूतय्त गथे यानाः झीसं व दुःख मदय्का बियो, व दुःखयो तन्तां झीत गथे यानाः बचय् याना बियो धकाः भगवान बुद्धं माला बिज्याःगु ज्ञान हे व का। अले ज्ञान माला बिज्यानाः बुद्धत्व ज्ञान लाभ जुसेंलि वसपोलं अले थ्व ज्ञानयो आधारय् थ्व विपश्यनायोपट्टि लँ चाहिँ खोले याना बिज्याःगु का। आः थ्व बिस्तारं झीसं सोतापत्ति धयागु छु, चूल सोतापत्ति धयागु छु, धयागु चाहिँ लिपा लिपा, लिपा तय्क कन का, भति भति यानाः मला। मसीकं झी नं मजिल। आः थुपट्टि लँय् वने मखु धायेबलय् उपट्टि लँय् वने माल नि झीपिं मला। अथे जुयाः उपट्टि लँ नं सीके माल। आः उकी मध्ये थन देवलोकय् वनेगु ला थन दान शील धयागु सिल का। दान शील धयागु ला झीसं सियाच्वंगु नं दु नि ला। यानाच्वंगु नं दु। आः समथ धयागु व सी मखुनि का। व खँ, थ्व समथ धयागु सीकाः वयात ध्यानय् झीपिं लगे जुयाः व वने मानि का। व लँय् वने फत ला, थ्व देवतसयां तःधंक व। इमिगु आयु नं यक्व दु, इमिगु न्ह्याबलें प्रीति सुखय् च्वनाच्वनी। अथे जुयाः आः झीसं यानाच्वंगु अनुसारं व समथय् ला झीपिं मलाःनि का। झीसं ज्ञान नं मदुनि वइगु बांलाक, उइत खँ नं मथूनि वइगु, अले याये नं फइ मखुनि का। अले उकिं नं बारे खँ थुयावल ला, व याये नं फयावइ, झीगु मुख्य ला झीगु मनय् बल्लाके माःगु खः मला। झीगु मनं याये धाल ला न्ह्यागु चिज नं याये फयाच्वनी। आः खँया मसीबलय् व गथे याये धुइया मस्यू जुल नि। अथे जुयाः वइगु चिज नं झीसं लिपा सय्के, आः दान शील धइगु झीपिं आः लानाच्वंगु दु। अझ वइत हानं शुद्ध धायेगु बाकि दनि का हानं। शुद्ध जुइक दान यायेगु, अशुद्ध जुइक दान यायेगु धइगु नं दु का। झीसं धारणी ब्वनेबलय् नं खन, शुद्धे शुद्धे धकाः अथे वइ नि। व झीसं ठिक्क यानाच्वनागु थें च्वनाच्वनी, व मखुक यानाच्वनागु दयाच्वनी का। मिले मजुइक। आः दान जक ब्यूगु चिजय् नं झीसं ल्हातिइ उइत दान बियाः एकदम मान सम्मान दान ब्यू व, वांछ्वया ब्यू। व दान काःगु ला व क्वय् च्वना हालाच्वना। उइत बियासल, न्याक्वदां बियासल, छकदां बियासल धकाः अथे मखु ला। उइत छ्वयेगु लागि श्रद्धा मदय्क दान यायेगु अज्याःगु नं दु का। अथे जुइबलय् झीगु दानया पुण्य नं तसकं कम जुइ। अझ झीसं झन व बांमलाःगु कर्म जूगु नि का। द्वेष भाव वयेगु का। अन दक्व होस यानाः यंकेबलय् तिनि शुद्ध दान यायेबलय् तिनि धात्थें दान जुइगु। उकियात नं बांलाक थुइकेगु बाकि दनि। झीसं दान छगुलिइ हे शील, क्षान्ति, वीर्य, ध्यान दक्वं दय्केमाः। प्रज्ञा, दान यायेगुलिइ प्रज्ञा मन्त ला। झीसं लालाथाय् दान यानाः, मखुथाय् मखुथाय् दान यानाः, मिले मजुइक दान यानाः झीसं दान याःगु नं नोक्सान जुइगु का। अले वया प्रज्ञा स्वयाः दान यायेबलय् व चिधंगु दान नं तःधंगु जुयाः उकी तःधंगु फल जुइ। आः उइत झीसं लिपा लिपा नं व्याख्या याये। आः थुत नं श्रोतापत्ति धइगु छु, आः थनया हिसाबं का मला। कुनंसें थाहां वनाच्वंगु दु नि। कुनंसें थाहां वनाच्वंगु धइगु। झीसं थथे दान शील यायां यायां, ध्यान यायां यायां, थ्व विपश्यनायात ज्ञान खंकुं खंकुं व चूल श्रोतापन्न धइगु व अवस्थाय् थ्यन धायेगु झीपिं उकी पिपुं वन का। आः झीपिं अनं छुटे जुइ मखुत का। तर झीसं निर्वाण लायेगु ला अनं नं यक्व तापाःनि। तापाःसां उकी पिपुं वन धायेगु व नकतिनि भ्यातनालय् धाःथें तुं। भ्यातनालय् दुहां मवंतले व छुं नं जुइ मखु, सारा बहथें ज्याःनि। उकी दुहां वन धायेगु, छपा तुति दुहां वन धायेगु, व लिकाः तसं ला मेगु तुति दुहां वनी, झन झन डुबे जुयावनी का। व नाः थें जाःगु पट्टि मखु का, नाः स्वयां नं भ्यातनाय् हइ, व चाहिँ करःगु पट्टि का। झीसं तसकं वा वयाः पुखू दइ नि, ततःधंगु पुखू। ततःधंगु पुखुलिइ व लः सुके जुयाः वं वं पूरां सुके नं मजू नि, भतिभति तसकं द्यःने द्यःने, तःले तःले चाहिँ तःले तःले नं लः दयाच्वंगु दयाच्वनी का। व चा मगंनि का, व तसकं गं नं मगंनि का। अज्याःगु अवस्थाय् व भ्यातनाय् थ्व नकतिनि पट्टि, अज्याःगु पट्टि नाः दयाच्वनी का। उ टाइमय् मला स्यूपिन्सं छाय् स्यू ला, अय् थाय् लात धाःसा मसंसे दनी का। न्ह्यने मखंसां छुं यानाः सुंक दनी का। गुबलें मनूत वयाः बचय् खनी। मवतले व मसंसे दनी का। स्यूम्हेसिनं खनी। झीपिं मस्यूपिन्सं झन झन अथे जुयाः झन झन प्याहां वने दत। प्याहां वने दत, बल बल सनी, झन झन दुनी, मला स्यूम्हेसिनं सुंक दनी का। थ्व भ्यातनाः खः, थन सन कि जि क्वहां वनी, सुंक दनी का। अले गुबलें वयाः बचय् याइपिं सुं मनूत वल कि अले हालीगु। जितः बचय् या, जितः बचय् या धकाः अले इमिसं चाहिँ खिपः खपः बियाः मला ज्वनाः थकाल धाःसा थाहां वइ, व थः हे थाहां वये माल धाःसा फइ मखु। भ्यातनाः रे अथवा ला। थ्व चाहिँ फिल्मय् चाहिँ यक्व थथे झिथानिबलय् चाहिँ आः तक जिं थःम्हं मखं नि, मला त थाय् थथे दुगु का। न्हापा बागमती ततः ब्याबलय् चाहिँ अज्याःगु अज्याःगु टाइमय् अन सिथय् सिथय् लः थ्यंगु नि, उ टाइमय् अथे दु का। व झीगु चाय्, झीगु लाय्, व अलकत्रा थें दु नि। अलकत्रा थें प्याच्च हे ज्वनातइगु व एकदम। गन गन थियाः वन, वन, उलि उलि ज्वनातइगु। अथे जुयाः झीपिं प्राणीपिं नं व हे गतिइ लानाच्वंपिं का। निर्वाणया लँ मखनाः भ्यातनालय् लानाः उकिं छुटे जुइ मफयाः व संसारय् चाचाः हिलाच्वंपिं जुल। थ्व निर्वाणया थ्व ज्ञानं तिनि व भ्यातनाः चाहिँ उकिं पिहां वये फयाः वइ पट्टि का। अले नामसंगीतिइ धाःगु नं दुर्गति मग्न सत्त्वानां धाःगु, भ्यातनालय् दुनाच्वंपिं थुपिं मनूतय्त गथे यानाः लिकाये फइ, व लिकायेगु लागि थ्व नामसंगीति कनाबिज्याहुँ धकाः प्रार्थना यानाबिज्याःगु। थ्वयात थुकथं थथे यानाः लुमंके माली। वने मखु नि, अझ पट्टि चाहिँ टाइम दनि। थौंया पट्टि थ्व जुल, झीगु मेगु पार्टय् लिपा चाहिँ थुइत अझ हानं व्याख्या या। थौं झी आखः मसःपिनिगु लागि छु छु अभ्यास यात मयात गुलि तक अभ्यास याये धुन, सां जिनिना उलि खंगुसि फय् ला मवः। ज्यू, थौंयात थन निं दिके। ज्ञापन यासे, ल, पुण्य झीसं चाहिँ भतिभति सां पुण्य कमय् याना, थ्व पुण्यत चाहिँ झीसं चाहिँ न्हाचः धया थें चाहिँ दुर्गति लानातःपिं, इमित चाहिँ थकाइपिं सुं हे मरु। इमित सुनां थकाइ धाःसा, झीगु पट्टि थ्व पुण्य, झीसं चाहिँ त्वःताछ्वःगु पट्टि पुण्य चाहिँ इमित थाहां वयेगु पट्टि न्हाचः धया नि। भ्यातनालय् लाःम्ह सन धाःसा क्वहां वनी जुल। व सुंक च्वनाच्वंपिन्सं चाहिँ इमित चाहिँ सुनां मनू लँय् वल धाःसा, व खिपः छपु चाहिँ का थन ज्वनाः थाहां वा धयाः चाहिँ वांछ्वयाबिल धाःसा इपिं थाहां वये फु का। व जि दुःख जुल, जि थन चाहिँ च्वने ममत धकाः सन कि क्वहां वनी। अजाःपिं च्वनातइपिं नरकय् लानाः नं अजाः होस तइपिं थन दयानि का। अजाःपिन्त चाहिँ थ्व पुण्य चाहिँ दु नि, इमित चाहिँ खिपतं सालाकाये थें चाहिँ सालाकाये फु का। धायेले झीसं थ्व पुण्य चाहिँ इनाछ्वयेगु चाहिँ, मला, तेन च षड्गति जन्तुरशेष, मला, षड्गति च्वनातःपिं दक्व हे प्राणीपिन्त चाहिँ थ्व चाहिँ, मला, सुखावती भुवन अथवा चाहिँ निर्वाणया भूमि चाहिँ लायेमा धकाः चाहिँ झीसं चाहिँ आः नकतिगु पुण्य दक्व हे इनाछ्वयेगु का। हला? का, व हे मतिइ तयाः थ्व चाहिँ थ्व नि। सिद्ध्येतु एतानां